السلام علیکم دوستو، میں حافظ شہزاد تے تسی ویکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل۔ تے دوستو، ٹائم ہو گیا کوئی 3:45 بجے دا، تے ویڈیو لیٹ شروع کرن دی وجہ اج ایہہ وے کہ صبح نا میں انتظار کردا رہیا استاد زید صاحب دا، کہ میں آکھیا استاد زید صاحب آسن تے اوہ ماشاءاللہ نا بڑی اچھی، بڑی پڑھی لکھی گفتگو کردے ہن تے انہاں دے نال نا مل کے ویڈیو بنیساں ای۔ تے اج اک ہور ساڈے کول نا بڑا ای اہم ٹاپک آہی، اس دے اتے اسی گل بات کرنی آہی تے استاد زید صاحب نہیں آئے۔ اس دے اتے گل بات وات اسی انشاءاللہ کل کرساں ای۔ تے باقی مزید میں ہن بیٹھا ہاں، تقریباً 3:45 بجے دا ٹائم ہو گیا تے میں آکھیا چلو ویڈیو بنا لئیے، بھئی اج انج عام ویڈیو بنا لیندے ہاں تے کوئی روٹین شوٹین تہانوں وکھانے ہاں اس بارے چ۔ تے باقی جیہڑی اوہ اہم گل ہے نا، اوہ کسان بھائیاں دے ناں اک انتہائی اہم پیغام ہے۔ تے اس بارے چ نا کل اسی گل بات کرساں ای۔ تے باقی مزید جیہڑا نا ہن ہور چلو کوئی میں آکھیا نالے گپ شپ لاندے ہاں تے نالے جیہڑا تہانوں کو باہر دیاں رونقاں میلے وکھاندے ہاں کہ ساڈے کول ڈیگر دے ٹائم نا کے ماحول ہوندا۔ تے اس توں بعد دوپہرے وی اک ماحول آہی تے سہی، لیکن اوہ بچے نا بڑی بدتمیزی کر رہے ہن، بڑا مینوں تنگ کر رہے ہن۔ اس ٹائم میں لائیو وی آیا تے میں آکھیا چلو تہاڈے نال گپ شپ لاندے ہاں، لیکن اوہ بچے بڑی بدتمیزی کر رہے ہن تے بڑا تنگ کر رہے ہن، بڑا اوپرا جیہا انہاں ماحول بنایا۔ اس وجہ توں مینوں وت مناسب نہیں لگا کہ میں اس لائیو نوں کیری آن رکھاں، چلائی رکھاں۔ میں بند کر دتی۔ تے بڑی مشکل نال انہاں کولوں جان چھڑائی ہے۔ تقریباً کوئی 11 بجے آئے نیں، تے 1 بجے، 1:15 بجے میں بڑی مشکل نال انہاں کولوں جان چھڑا کے اندر گیا۔ میں انہاں نوں آکھیا بھئی میں ہن جی ویندا پیا اندر، تے تسی وی ونجو گھرو گھر، میری جان چھوڑو۔ لیکن اوہ ویندے نہ، اوہ آہدے، "نہیں بھائی، بہو، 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 بہو۔" تے میں خیر انہاں نوں کسے نہ کسے طریقے آمادہ کیتا۔ میں آکھیا، "انج کرو نا، گھر ونجو، گھنٹہ دو بریک کر آؤ، تے میں وی اندر ویندا، میں نماز شماز پڑھ لئیں، تے اس توں بعد تھوڑی ریسٹ کر لئیں، روٹی شوٹی کھا لئیں، تے اس توں بعد میں دکان تے آ وینا، تے بعد چلو تسی وی آ ونجائے۔" لیکن اجے تائیں تاں اللہ دا شکر ہے کوئی نہیں۔ تے ویسے اوہ نا گل ویسے سچی ہی ہے، جیہڑا بھئی آہدے نا وڈیرے لوک کہ شیطان وی بچیاں توں پناہ منگی اے۔ اوہ گل واقعی حقیقت ہے، اوہ اس وچ نا کوئی شک شبہے والی گل کوئی نہیں۔ تے باقی اتنے کوئی مطلب بچیاں دیاں جیہڑیاں شرارتاں تے شیطانیاں نا، انہاں دے اگے شیطان وی جواب دے دے گا۔ ہاں؟ ہاں۔ ایہہ موبائل دے وچ۔ توں کے سمجھیا سامنے کندھ وچ ہے، بھائی رشید؟ بھائی، آپ پیا وے اوہدے نال کیویں؟ ایہہ ساڈے کول آ گیا بھائی رشید روڈا۔ خیال ہے، ایہہ تسی ویکھدے پئے بھائی رشید ہے، ایہہ وی نال کجھ پنڈ ویندے پئے۔ تے بھائی رشید پچھدا جانے ولاگ بناندا پیا، میں آکھ گیا۔ ہور بھائی رشید، کیا رہنے؟ ایہہ بھائی رشید ہے، تسی ویکھدے پئے۔ تے بھائی رشید نوں نا پورا محلہ اس نوں پیار کریندا، اس نوں ہر بندہ بلیندا۔ کوئی شاذ و نادر محلے دا ایسا بندہ ہوسی جیہڑا اس نوں نہیں بلیندا۔ تے اس دی وجہ ایہہ وے کہ اس دا جیہڑا ناں ہے نا، مطلب، ہے بچہ، ناں وڈیاں والا، اس دی وجہ توں نا ہر بندہ اس نوں بلیندا۔ تے کجھ اس دے کم جیہڑے نیں، اوہ بڑے انوکھے جیہے ہن۔ تے انہاں انوکھے کماں دی وجہ توں نا ہر بندہ اس نوں پیار کریندا۔ کوئی جناب شیدا آہدا تے کوئی رشید آہدا، کوئی کوئی تے کوئی کوئی۔ پورا کڈھ۔ دھیان نال کڈھ، عقل نال۔ ہاں، عقل توں استعمال تاں نہیں کریندا، بھائی، کدے ضائع نہ ہو ونجے، ختم نہ ہو ونجے۔ ایہہ میں بھائی رشید نوں، شے دے، نہیں۔ بھائی تے شاید نہیں کون۔ ایہہ جیہڑی دیندا پیا، نہیں، ایہہ جیہڑی دیندا پیا، ایہہ کے وے؟ نہیں۔ نہیں، ایہہ جیہڑی دیندا پیا، کے وے؟ شے نہیں تاں ہور کے وے؟ اور ڈبہ ہتھ بندے دے۔ اے نہ پو۔ تے اوہ دوستاں نا، میں تہاڈے نال گل کریندا پیا بھئی جیہڑے وڈے گل کریندے نیں بھئی بچیاں کولوں شیطان وی پناہ منگی، اوہ واقعی گل بالکل حقیقت نے۔ دوپہری جناب میں، ہک اج کل دے بچے جیہڑے نیں بڑے مطلب ڈھیٹھ جیہے ہن۔ اس توں بعد ہک وڈے بندے دا انہاں نوں حیا کوئی نہیں۔ تے اس توں بعد جس گل توں جناب تساں منع کرنا نا، اس تے تاں بار بار انہاں ہٹ ہٹ کے آنا۔ جتنے تائیں تساں صحیح انہاں نوں نا کھورا منہ نہیں وکھانا، مطلب غصے نہیں ہونا نا، اتنے تائیں انہاں جناب اس کم نوں نپی رکھنا۔ تے جس ٹائم تساں تھوڑا جیہا انہاں نوں لیول وکھاونا نا غصے والا، اس توں بعد وت جیہڑا نا سکون وچ آون، چپ کر ویندے۔ تے ہن دوستو، میں فی الحال اجے اندر ہی بیٹھا، کیوں جے باہر نا مطلب اوہ موڑھے تے بہن ہوندا، تے موڑھے تے بہہ بہہ کے ٹائم بڑا ہو ویندا زیادہ۔ اس دی وجہ توں بندہ بالکل نا تھک ترٹ ہو ویندا، تھکاوٹ ہو ویندی بہت زیادہ، کیوں جے ہن میں آیا تقریباً کوئی 3:15 بجے دکان تے آیا، تے راتی تقریباً نا ساڈے کوئی 10 ہو ویندے نیں۔ تے مطلب اس دے وچ چھوٹی چھوٹی بریک ہوندی، نماز دی بریک ہوندی، عصر دی، مغرب دی، تے اوہ وت اس دی وجہ توں چھوٹی جیہی بریک ہوندی، باقی جیہڑا نا ریگولر چل سو چل۔ تے راتی تقریباً 10، 10:15، 10:30 ہو ویندن۔ تے اس دی وجہ توں وت بندہ بالکل نڈھال ہو ویندا۔ تے ایہہ وت میرے، تسی کرسی ویکھدے پئے ہو۔ تے کرسی دے اتے بندہ بیٹھا ہووے نا، ایہہ ہے چلو بندہ ٹیک لا کے بیٹھا رہندا، تھوڑا بندہ ریلیکس بیٹھا رہندا۔ اوہ بندہ نا تھکدا نہیں ہے۔ اوہ راتی مثلاً 10، 10:30 ہو ونجن نا، تاں وی بندہ تھکدا نہیں۔ تے ہن میں پلان ایہہ بنایا کہ میں تقریباً 5 بجے تک اتھے اندر ہی بہنا، پکھا چلدا پیا ہوندا، تے نال جیہڑا کرسی تے ٹیک لا کے بندہ بیٹھا رہے، تے بندہ جیہڑا نا فٹ رہندا، وت بندہ 10:30 بجے تک تگ ویندا۔ تے جے اگر ہن مثلاً 2 یا 3 بجے ہی بندہ اندروں آوے نا، نماز شماز پڑھ کے، بریک کر کے، تے فوراً باہر بہہ ونجے نا، تے وت اوہ جیہڑا نا، مطلب، شامی ٹائم ہی بندے دی انرجی مک ویندی، بیٹری مک ویندی، بندہ جیہڑا نا نڈھال ہو ویندا۔ وت 10:30 بجے تائیں بندہ تگ تاں ویندا ہی ہے دھکے دوڑے نال، لیکن جیہڑا نا کم اوکھا ہو ویندا۔ تے اس واسطے وت اس ٹائم اتھے بہہ ونجیندا تے جیویں ہی میں باہر ویساں نا، اس توں بعد تہاڈے نال گل بات ہوندی۔ تے باہر میں بہہ کے ہو سکدا جس ٹائم ویڈیو بناواں نا، شاید میں تہاڈے نال گل بات نہ کر سکاں، کیوں جے نا وت باہر بزرگ بیٹھے ہوندے تے وت اچھا نہیں لگدا۔ تے باقی جیہڑا نا، نالے ساڈے لوک جیہڑے تھوڑا جیہا بڑا عجیب جیہا سمجھدے نیں اس چیز نوں۔ اس واسطے نا باہر بہہ کے گل بات کوئی نہ ہوسی، تے میں انشاءاللہ تہانوں جیہڑا نا ماحول وکھیساں باہر، اس توں بعد اپنی مطلب روٹین وکھیساں، اس توں بعد بچیاں دے کھیڈن کدن دا یا جیہڑا وی کوئی ماحول ہویا نا، اوہ تہانوں وکھیساں۔ تے باقی شامی قمر بھائی ہوسی، قمر بھائی تاں وی تہانوں وکھیساں۔ میں سمجھیا دنیا تے صرف اکو قمر بھائی ہے، لیکن دو دو قمر بھائی ہن۔ دوجا قمر بھائی کیہڑا، اوہ میں تہانوں اگلی ویڈیو وچ یا اس اگلی وچ اوہ دسیساں کہ قمر بھائی جیہڑے نا دنیا تے جیہڑے وی ہن، اوہ انوکھے ہن بڑے، مطلب اک الگ ہی انہاں دا لیول ہے۔ اس دے بارے تہانوں انتظار کرنا پوسی اگلی یا اس اگلی ویڈیو دا۔ تے ٹھیک، ملدے ہاں تھوڑی دیر توں بعد، بریک توں بعد۔ چلو کراواں میں۔ چل احمد۔ یہ اپنی یہ جو بناتے ہیں، ایگریکلچر، یہ سارا ایک فرٹیلائزر، سپرے استعمال کرتے ہیں۔ تو باقی تو یہ کہتے ہیں بھائی ہم آرگینک ہیں، ہم یہ چیز استعمال نہیں کرتے۔ وہ کدھر جا رہا ہے رحمان؟ کدھر جا رہا ہے؟ نقصان کریں۔ اب آہستہ آہستہ اس کے وہ نقصان سامنے آ رہے ہیں۔ آہستہ آہستہ وہ فصل کی پیداوار کم ہوتی ہے۔ کمی ہوتی جا رہی ہے نا۔ ہم کہتے ہیں کہ فصل فرق ہو۔ وہ ایوریج دیکھتی ہے 6 لاکھ، کیونکہ وہ اس کی کھاد کی وجہ سے ان کی جو ہے نا، قد تو وہ کر دیتے ہیں، لیکن ان کے اندر جو چیز آپ لینا چاہتے ہیں، ان کا اگاں کو فل ٹاس کھیڈنا، ٹپے والی نہیں کھیڈی ویندی۔ وہ تو خیر اپنی میعاد کی بات ہے، لیکن پھر بھی اس کو کھاد دے دے کے، دے دے کے۔ یہ جو جتنے بھی دانے والے ہوتے ہیں، یہ ان کا قد زیادہ ہوتا ہے۔ توں پچھے ہٹ، کھلو کے اس زیادہ کھیڈ۔ واہ احمد واہ! احمد نے کیچ پکڑ لئی اے۔ بالیں، واہ بھائی واہ! یہ تو بڑے زبردست بالر ہو گئے ہو۔ شاٹ مارنے نہیں دینے۔ ہاں، کیچ بھی کر۔ میری باری کا ہے بھائی۔ آؤٹ۔ آؤٹ کر لیا۔ اے بلال، اس جادو کیتا ہویا اے گیند تے۔ کیچ۔ کیچ۔ چلو، ویرات کوہلی، ہاں، ویرات کوہلی آؤٹ ہو گیا۔ ایہ کوہلی نہیں کھیڈ سکدا۔ ایہ بالر اساں او آندا جیہڑا آستے بال کریندا۔ آستے آستے سلو بال کریندا اے کہ۔ چھکا لگے گا جی، کوئی گل اے۔ آپ چکر سب پر آپ بھی ہاں، بٹا لگ سی اگے، بٹے نہ ماریں۔ چھکا لگدا۔ بولا، ہاں بولا، نہیں لگا۔ چل وی یار، کرا دے۔ نہیں اٹھا لیا۔